الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Вай Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «من نفس عن مسلم», бусалба сагагара, «كربة», сагото дӀаяьккха саг, «من كرب الدنيا», дунен саготонах, «نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة», кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа Дала къематден сагото дӀайоаккхаргья хьона цунгара, йоах. Хьал, цхьан бусалба сага сагото Ӏа дӀаяьккхача, Дала кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа хьога ена йола сагото Дала дӀайоаккхаргья, йоах. Хьал мел совгӀат да вайна хулар цох. «ومن يسر على معسر», къеча сага аьттув яь саг, «يسر الله عليه في الدنيا والآخرة», Дала дунен чухь, къематден чухь шозза аьттув ергья цунна. «ومن ستر عن مسلم في الدنيا», цхьа бусалба сага хӀама гучадаьнна да наха юкъе, из гуча ца доаккхаш дӀахьулдича Ӏа, «ستر الله عليه في الدنيا والآخرة», Дала дунен чухь а, къематден чухь а хьа хӀама дӀахьулдергда хьона, йоах. «والله», АллахӀ, «في عون العبد», ший лена гӀо дергахьа ва Даьла. «ما كان العبد في عون أخيه», ший вешийна из гӀо деш мел волча хана, Даьла цунна гӀо деш ва хьона, йоах. Хьал Даьла гӀо дезаш ва вай массавола саг. Цу Даьла гӀонга, цу Даьла орцанга хьашт да вай. Хьа мишта кхоачаргда вайна из? Кхоачаргда, вай бусалба вешийна вай гӀо дойя, Дала из гӀо хьадайт вайна. Дала вӀаший гӀо де, вӀаший дукха деза Дала ийман, товфикъ лолда вайна. ЦӀаькханахьа йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «المسلم أخو المسلم», бусалба саг бусалба сага воша ва из, «لا يظلمه», цунна зулам дергдоацаш цо, «ولا يسلمه», цунгара во хӀама дӀакхоачаргдоацаш, зулам дергдоацаш. «من كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته», ший бусалба веший хьашт из кхоачашдеш мел волча хана, Даьла цун хьашт кхоачашдеш ва хьона. ЦӀаькханахьа йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «لا يزال الله في حاجة العبد», Даьла ший лай хьаштангахь хиларгахь дӀавалац шоана, ший лай хьашт кхоачашдеш ва шоана АллахӀ, «ما دام في حاجة أخيه», хьо хьай веший хьашт кхоачашдеш мел волча хана, Даьла хьа хьашт кхоачашдеш ва хьона. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «إن لله», сий долаш волча АллахӀа, «خلقا», халкъ да хьона, «خلقهم», Дала из халкъ хьакхелла кхелла, «لحوائج الناس», наьха хьашташ кхоачашде. Дала кхелла цхьа халкъ да, цхьа нах ба, наьха хьашташ кхоачашде. «يفزع الناس إليهم في حوائجهم», шоай хьашт долча хана, шоашта хӀама эшача хана нах царна тӀа а болхаш. «أولئك», уж нах, йоах аз хьога, Пайхамар, наьха хьашт кхоачашдеш бараш, «الآمنون من عذاب الله», Даьла Ӏазапах Дала тешаме бераш уж ба хьона, йоах. Дала царех долда вай. Вай Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «من مشى في حاجة أخيه», ший веший хьашт кхоачашде араваьнна, цун гӀулакха дӀаваха саг, «كتب الله له بكل خطوة», цо Ӏо мел лайза болча кога духьал Дала, «سبعين حسنة», Дала 70 дика яздолда хьона цунна, йоах. ХӀара ког цо Ӏо мел ловзача хана, ший бусалба веший хьашт кхоачашде аьнна, Дала 70 дика ӀотӀаязду цунна, «ومحى عنه سبعين سيئة», Дала 70 во хӀама тӀера дӀадоаккх цунна. «إلى أن يرجع من حيث فارقه», уж дӀай-хьай къаьстача метте юха хьакхаччалца, уж юха вӀашагӀкхетталца, из дика Дала лу цунна. «فإن قضيت حاجته», цу ший веший хьашт цо кхоачашдой, из хьашт кхоачашде, из юхавоагӀе, «على يديه», «خرج من ذنوبه كيوم ولدته أمه», ший нанас даьнна Ӏовирах тара Дала къинойх цӀенву из, йоах. «وإن هلك», валар цунга доагӀе, «فيما بين ذلك», из хьашт кхоачашдеш волча хана, Ӏоажал хьакхаьча валар цун хуле, «دخل الجنة», Дала ялсмала вахийтаргва из, «بغير حساب», хьисаб доацаш ялсмала вахийтаргва из Дала, йоах вай Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: «من كان وصلة لأخيه المسلم», ший бусалба вешийна дӀахоттавалар, «إلى ذي سلطان», цхьа доал долаш вола саг, цхьа наха тӀаэтта латташ вола саг, паччахь хилва из, хьаким хилва из, е таро йолаш вола саг хилва из, цунца цхьана саг дӀатӀавуга, йистхилийта, цунна хӀама дӀаала, «في مبلغ بر», дикача хӀамангахь, «أو تيسير عسير», е цхьа хало этта, из хало дӀаяккхаргахь, ше бахьан этта, из дика хӀама дӀакхоачашдаь саг, из чакхдоаккхаргдолча сагага, أعانه الله, Дала гӀо дергда цунна, йоах, على إجازة الصراط يوم القيامة عند دحض الأقدام, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа сирата тӀара когаш Ӏолувзаш, нах Ӏошлелаш дийнахьа, Дала цо сирата тӀара дӀатӀехвала гӀо дергда цунна, йоах. МоллагӀа хӀама эшаш вола саг, е цхьа хало кхаьча волаш вола саг, е таро йолаш хилва из, е из болх чакхбаккха безаш цхьа хьакимах саг хилва из, е Ӏаьдалах, паччахьах саг хилва из, ше цунна гаргара саг вале, е цунна доттагӀа вале, вовзаш вале, цу сага саг хинна, цу юкъе этта а этта, наьха хьашт кхоачашде хьажа волаш вола саг, Даьла духьа, дикача наькъа тӀа Дала сирата тӀара когаш Ӏолувзача дийнахьа, Дала когаш Ӏо ца лувзаш, дӀатӀехваьккха ялсмале вахийтаргва из. Цу юкъе этта шийна пайда бе йоахац цигача. Цу юкъе этта кӀалвусача сагара хӀамаш даха йоахац цига. Фу йоах цига? Даьла духьа гӀо даь саг йоах цига. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: الساعي على الأرملة والمسكين كالمجاهد في سبيل الله. Бой кхоабаш ягӀаш йола кхалсаг, таро йоацаш хилва из, хӀама эшаш хилва из, цунна Даьла духьа сагӀийна хӀама денна саг, والمسكين, мискача сага хӀама денна саг, كالمجاهد في سبيل الله, Даьла наькъагахь гӀазота латташ вола сага тара ва шоана. Цхьаькханахьа йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: أنا, со, йоах Пайхамаро, وكافل اليتيم, сои бош хьожаш вола саги, бош хьожаш вола саг, في الجنة, ялсмален чу хургва шоана, هكذا, иштта аьнна, ши пӀелг хьалургӀа бегӀаш, цу ши пӀелг юхе беце чӀоагӀа, из мо сои бош хьожаш вола саги ялсмален чу цхьана иштта юхе хургва шоана, аьлар Пайхамаро. Бога хьожаш вале, е шиннега хьоже, е дукханега хьоже. Дала Къуръан тӀа йоах: يسألونك, хьога хетт цар, йоах Дала вай Пайхамарга, ماذا ينفقون, сагӀийна дӀа фу лургда, йоах, цар, хьанна лургда, йоах, цар. قل, Ӏа дӀаала: ما أنفقتم, оаш дӀаденна хӀама сагӀийна, من خير, дикадар, فللوالدين, шоай даь-нанна дӀалелаш, والأقربين, гаргарча наха лелаш, واليتامى, бошашта лелаш, والمساكين, мискача наха лелаш, وابن السبيل, наькъа дӀаваха ца могаш, вуса волаш вола сага лелаш. وما تفعلوا, оаш хьадой, йоах тӀаккха, من خير, оаш дикадар хьадой, йоах Дала, فإن الله به عليم, оаш хьа мел даь дика хӀама АллахӀа ховш ва шоана. Даьла, вай хьа мел даь хӀама ховш ва Даьла. ЗӀамига, доккха хьадаь дика хӀама Дала дутаргдац, цунна духьала вайна маьл ца луш. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: من ضم يتيما, бо хьоб даь саг, бо хьатоӀадаь, хьамарха делла саг, بين المسلمين في طعامه وشرابه حتى يستغني عنه, ший даа хӀамагахь, ший маларгахь, ший дӀалуш долча хӀамангахь бо хьамарха делла, шийга хьоб даь, цунга хьажа волаш вола саг, цунна кхоачам хилалца, وجبت له الجنة, Дала ялсмале важиб яьй цунна. ومن أدرك والديه, да-нана да, أو أحدهما, е цу шиннех цаӀ да хьа, боккхий хиннаб да-нана, уж боккха хинначул тӀехьагӀа, ثم لم يبرهما, цу шиннеца из дика ца хуле, دخل النار, жожагӀате вахав из. فأبعده الله, Дала ший къахетамах гаьнаваьккхав из. Цудухьа ший воккха саг, ший цӀагӀа волаш вола, ший да вале, нана яле, уж къабанчул тӀехьагӀа царца къиза хилар, царца во хилар могӀа лаьрхӀачунах да, царца дика ле гуш ца яьккхача, хьо жожагӀате вугаш долаш бахьанах да. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: من قبض يتيما, бо хьаийца саг, бусалба наха юкъе, бусалба наха доа бо хьаийца, إلى طعامه, ший даа хӀама тӀадоаладаь саг, وشرابه, ший малара тӀадоаладаь саг, أدخله الله الجنة البتة, даиман Дала ялсмале вахийтаргва из, йоах. إلا أن يعمل ذنبا لا يغفر, Дала шийна гешт дергдоацаш доа, доккхагӀа доа къа даь из веце, из бахьанце Дала ялсмале вахийтаргва из, йоах. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал хилда цунна: خير بيت, цӀенагӀа дикагӀа доа цӀа, في المسلمين, бусалба наха юкъе, بيت, цӀа да хьона, فيه, шийгахьа, يتيم يحسن إليه, шийца дика болаш, шийца лерхӀам беш, бо шийна чу долаш доа цӀа, цу бонца цхьана дика деш, цу бона хьожа-хьожаш, цунна дика деш доа цӀа, лаьттан букъа тӀа дикагӀа доа цӀа из да хьона, йоах. Бусалба наха юкъе дикагӀа доа цӀа из да хьона. وشر بيت في المسلمين, бусалба наха юкъе могӀа доа цӀа, بيت, цӀа да хьона, فيه يتيم يساء إليه, шийца цхьана нах во болаш, во бога хьожаш хилча, бо дий, цунга во хьожаш доа цӀа, могӀа доа цӀа из да хьона. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: أنا, со, йоах пайхамаро, أول من يفتح باب الجنة, ялсмален ниӀ хьайийле герг эггара хьалха вай пайхамар ва. Эггара хьалха боарз хьаботтабе, къематдийнахьа хьагӀоттавергвар вай пайхамар ва. Эггара хьалха ялсмален ниӀ хьайийле, ялсмале дӀачувоагӀаргвар вай пайхамар ва. Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда. إلا أني, ше эггара хьалха ниӀ хьайийлача, шийна цхьа кхалсаг бӀаргагургья, йоах пайхамаро. تبادرني, сиха енна шийна хьатӀайоагӀаш латташ. فأقول لها, цу кхалсага аргда аз: ما لك, хьона хиннар фуд, Ӏа фу леладу? Хьо сиха енна сона хьатӀа ма йоагӀий, малагӀа бокъо йолаш йоагӀаш я хьо? ومن أنت, малий хьо, фу кхалсаг я хьо? فتقول, цу кхалсаго аргда: أنا امرأة, кхалсаг я со, قعدت على أيتام لي, бой кхоабаш, цӀен-да венначул тӀехьагӀа, бой кхоабаш ягӀа, бой доккха хиллалца, царна доал даь кхалсаг я со, я РасулаллахӀ. Веза-воккха волча Дала эггара хьалха хьоца ялсмалех пурам денначунна, аргда цо. Эггара хьалха пайхамарца ялсмале болча нахагӀа из кхалсаг хургья аьнна, Элчано ший хьадисагахьа хьоахадаьд. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم, عن أبي هريرة, дийцад укхар, أن رجلا, цхьа къонах тӀавера, йоах, شكا, код деш, إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамарага код бир цо ший болх. Фу болх бир цо, аьннар? قسوة قلبه, я РасулаллахӀ, дог чӀоагӀа да са, аьлар цо. Цхьа дог кӀаьда хургдолаш хӀама дезар сона, дог чӀоагӀа да са, аьнна. فقال صلى الله عليه وسلم, пайхамаро аьлар цунга: امسح رأس اليتيم, бой кертах кулг хьакха, аьлар цо. وأطعم المسكين, мискача сага даа хӀама тела, дог кӀаьдлургда хьа, аьлар. Бонах кертах кулг хьокхаш хила, мискача наха даа хӀама луш хила, дог хьадоастаргда хьона, чӀоагӀа долаш дола дог хьакӀаьдлургда хьона, аьлар пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цхьаннахьа иштта пайхамар волча тӀавена цхьан къонахчо дог чӀоагӀа да са, аьнна, аьлча: أتحب, хьона дезий, аьлар пайхамаро, أن يلين قلبك, хьай дог кӀаьддалар, وتدرك حاجتك, Дала хьай хьашт хьакхоачашдер, хьона дезаш дола хӀама хьакхоачаш хилар дезий хьона, аьлар цо. Деза сона, я РасулаллахӀ, аьлар цо. ارحم اليتيم, боца къахетаме хилалахь, وامسح رأسه, цун кертах кулг хьакхалахь, وأطعمه, цунна даа хӀама лелахь, من طعامك, хьай даа хӀамах. يلن قلبك, хьа дог кӀаьдалургда хьона, وتدرك حاجتك, хьона ловш дола хьа хьашт хьакхоачаш хургда хьона, цу хьаштах дӀакхувргва хьо, аьлар цо. Цхьаннахьа йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: والذي, цу Даьлах дув ма буъ аз, йоах пайхамаро, بعثني بالحق, бакъдар дӀа-хьа дахьаш, со вайтача Даьлах дув буъ аз. لا يعذب الله, Дала Ӏазап лургдац шоана. لا يعذب الله, Дала Ӏазап лургдац шоана, يوم القيامة, къематдийнахьа, من رحم اليتيم, боцане къахетаме хиннача сага. ولان له في الكلام, боцане ший къамаьл кӀаьда долаш, дӀаоалаш дола дош боцане кӀаьда хинна волаш вола саг, цу сага аз Даьлах дув ма буъ, аьлар пайхамаро, цу сага кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа Дала Ӏазап лургдац шоана. Вай мел дийцача дика хӀамаш дийцад дацар, укх мархий бетта чухь чӀоагӀа сутара хила деза вай уж дика хӀамаш хьадара тӀехьа. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, цо кхебаь бола асхьабаш мишта хиннаб. Пайхамаро цхьан дийнахьа аьлар йоах: من أصبح منكم اليوم صائما, тахан марха долаш хиннар малагӀа ва шоана, аьлар цо. فقال أبو بكر, аьлар, رضي الله عنه: أنا, со ва, يا رسول الله, аз тахан марха кхаьбад, аьлар цо. فقال, элчано аьлар: من أطعم منكم اليوم مسكينا, тахан мискача сага даа хӀама деннар малув, аьлар пайхамаро. قال أبو بكر, аьлар, رضي الله عنه: أنا, со ва, يا رسول الله, аьлар цо, аз деннад мискача сага даа хӀама. فقال, элчано аьлар тӀаккха: من تبع منكم اليوم جنازة, тахан дакъа дӀадолла таьзета вахар малагӀа ва шоана, аьлар цо. فقال أبو بكر, аьлар, رضي الله عنه: أنا, со ва, يا رسول الله. قال, элчано аьлар: من عاد منكم اليوم, тахан مريضا, цамогаш вола сага зерате вахар малув шоана, аьлар. قال أبو بكر: أنا, со ва, يا رسول الله, аьлар цо. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамаро йоах тӀаккха: ما اجتمعت هذه الخصال قط, ер белхаш цӀаккха а вӀашагӀкхетарг ма дац, في رجل, цхьан къонахчунгахь, цхьан дийнахьа ер болх хьаберг ма бац къонахчо, إلا دخل الجنة, из саг ялсмале гӀоргволаш мара. Пайхамаро кхебаь нах иштта хиннаб. Пайхамаро яхе яхад: عودوا المرضى, цамогаш наха зерате ахалаш. واتبعوا الجنائز, дакъа дӀадоллалуча метте гӀолаш. تذكركم الآخرة, къематди дагадохаргда шоана. تذكركم الآخرة, къематди хьадагадохаргда шоана, къематди дагадоагӀаш хургда шоана. Из болх лелабелаш, аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Вай мел дийцача, дийцад доацаш, Дала ший къахетамца дуккха дика хӀамаш гучадаьхад вайна. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: عودوا المرضى, унахой болча зерате гӀолаш, ومروهم, царга амар делаш, فليدعوا لكم, шоашта цар дуӀа дергдолаш, шоана цар дуӀа дергдолаш, فإن دعوة المريض, цамогаш волча сага дуӀа, مستجابة, Дала ший жоп луш да шоана. Цудухьа вай унахой болча дӀадахача, вайна дуӀа дайта ала деза вай. ДуӀа де ала деза, вай мехка дуӀа де ала деза. Иштта кхы а дуккха дика хӀамаш да ма дий вайна. Вай цу хӀамашта тӀехьа сутара хила деза. Абу Бакр мишта хиннав сутара? Пайхамаро марха кхаьбар малув аьлча, со ва, я Расулаллахь. Пайхамаро, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, мискача сага хӀама деннар малув аьлча, со ва, я Расулаллахь. Пайхамаро таьзета ваха, дакъа дӀадолла вахар малув аьлча, со ва, я Расулаллахь. Пайхамаро унахочоа зерате вахар малув аьлча, со ва, я Расулаллахь. Хьал мел сутара хиннаб уж. Ялсмале баха аьнна, Дала кхаъ баьккха нах ба-кх уж. Жабраил малейк Ӏодоссадаь: «Я Расулаллахь, Абу Бакр ялсмале гӀоргва йоах хьона Дала», — аьнна, кхаъ баккха цунга из ялсмале гӀоргволга аьнна, Дала кхаъ баьккха нах ба-кх уж. ХӀаьта а мел дикача хӀаман сутара хиннаб уж. ТӀаккха вай а сутара хила деза. Вай духьал таравихье даьхкадар аьнна кхоачам бе йиш яц. Кхы а дукха дика хӀамаш хьаде деза вай. Кхы а дукха вайна пайда баккха беза вай. Дала дикача хӀаман тӀехьа товфикъ лолда вайна. Кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа нах ялсмале бахача, цига дӀачубаха нах дехкебаьнна хургба, йоах. Сенах хургба уж дехкебаьнна? Дунен чухь шоаш дика хӀама хьа а ца деш, дӀаихта долаш дола сахьаташ дий, цунах дехкебаьнна хургба уж. Вай дика хӀама хьадой, ханагахь беркат хул вайна. Цхьаккха хӀама ца деш вижа волаш волча сага ха дӀайода, амма бакъда Ӏа дика хӀама хьаде ваьлча, дуккха ханагахь, дуккха хӀамах аьттув боал хьа. Дуккха хӀама хьаде кхув хьо. Дала дика хӀама хьаде товфикъ лолда вайна. Хатта хӀама дий шун? Ламаз де вай.